Eccolo là, un caimano mi sa. Ora zitto però, eh. Non ho capito. Zitto, please.